Yangdang tetia kazüba pastor, director, aser yangi Miracle Home nung counselors tem, yariteper tem, aser yangi home nung külem amunger. Ano jakaba lala nungi koi naka yangi iba tekülem nung atentsü asoshi arogo. Nenok ajak dang pelaba metetdaktsür, aser yamaji nenok ajak dang Khrista nung temeim salem, ozü kibong yet lemsateper. Kü taküm, ni tatsüka ashitsü. Christian kibong nungi intet ni lanu asü nungi, odang kübok tetsü tsürabur nungi, salimogo achiba iya jemba iti. Iba lashi kü dang kodanga mashi. Saka ni kodang imdak ka. Ni kü tenüng ya ni sünü, mungji nunger, ta ketsü mangmudong, mangmudong nung ama so ni kuya. Ta mungji ni arok lenji class shrok tashi dang jai ba mangji azüng mangmudong. Ta iba mangmudong tashi ji tsürabur kübok, Tsüngremji meima, lai ochi atrabo ama saka. Saka kodang yimdak toktsür, Mokokchung jakaba lala nung zünga aro, item do amar joko, salimogo achitsü tenzük, iya jemtsü tenzük. Yamala sa ong ya kodanga aiben yamai bung nokdakdang ai. Ta tani yamai zünga lai pisem ato nung tsüdong. Ta Tsüngremi ya tashi aniba asoshi kanga pela. Joko ni kodang iya jemba salimogo to tesashiba, tesashiba chia odang do. Joko ni mulungba to dang ni inyaker. Ni mit mibanga ta tsüliasü kanga dang. Sürabo ni tang bilemtetba ji tang inyaktsü. Iba ji odang ni atema kanga maji kanga dang ta oksa liasü. Sürabo metemer kinungtsü tsürabur maiba ji kanga dang maki ni liasü iba. Ta ima ji liaro temen lar kümer. Ta liaro ni 1998 nung kibong aküm, ta kibong kümer tang tashi tebur ana tetsür ka ta tsang ni moaja lir. Ta yamaji dang tetsür ka nor na jia jemer dang salimogo ji. Odang, aonung jang dang ji, biri mungti kabo, bilu mungji alizüla. Arem ya odang mapa inyaka odang biri mapa nibo. Asüng asünger, kodang ni kekisüng, arem ya mapa kechi kechi ya oyonga, biri mungti ka ji liu ni metemra, lungsu lungsa dang bilemer. Kodang kemetsür ti tema ji biri ji, salimogo ji na. Ta, iba indoktsü yabo kanga tasak asütsü ai, ta ni. Tila ma arunung 27 August anepdang asüngba ji mata ka, i jemshir mejang wang ya ji. Karen ta dang sa, sakar ni küma nungbo, koshi na sura. Ya tsüngami jembir, kecha ni yang ya rora nungbo ta. Ta, ni ya joko salimogo lar küma, item nungi pila ni siya, mawang tongja tong, ta küm nungjang ya. Nungi pila mer küma nungja. Ya ni indokti na sünung, ni keshi ya kibo, ita ka na, mapang tasak ta ma sasa. Yani Tsüngrem ama meteta, Tsüngrem ama mulungba ka sür, Tsüngrem ama bushitsü, sür iba tang külemi indoktsü, ni merangtsü ya. Ta sür kinungtsü dang, ajo ngaji jembiteba ta sür kenu tena, kechi kechi jembito, ni iba mangja mesüpa to man nang to. Tena ji jembiteba jo, ta yi sür yang ya ta, Miracle Home, yang ya itsüba ji. Kodang kong nung maliba asa, Tsüngrem mesü nungba asa ya. Kanga dang pela, ni koma aro, tani ya kechi tia nung, metem dang nung kodang, kanga dang dong nung shirang, Tsüngrem nung asa. Ni ya mai melu shia, Tsüngrem tsüngdang, tila kama. Chia jemba chi joko ni mem nungra, salimogo mem nungra ni jo, ya Tsüngrem mesü nung, kanga dang pela. Aji dang masü saka, Tsüngrem nung ya tokto ngor. Joko par ji ka no, ni uba ta, joko jatater, ni kebua madang jisür ro, Tsüngrem dang isu to, dang dang pelar. Joko, salimogo indokba ji dang masü saka, Tsüngrem meteta, kü yimya, sübaba, jata tamajung, itemji, azo ka Tsüngrem dang asüngdang. Tao tsüyang dang Tsüngrem yariba, itakji ni meteter. Ta pela ntama nung, ya, Miracle Home nung director ya ni pastor, counselor, item yariteper, aser home nung külem yang nung. Parnok sarasadem to lua janga ni, na ni shitetra, item nung. Ser bo ozü kinunga nung. Item, iba ji ni kanga dang jamja shitetra. Ser yang ni, kü kinungtsü. Ana tanga nungshia, ni ya teman tsü ima sarasademba ni bilemtsü ladang ak. Praise the Lord. Ladang ak kama ladang tetaktsür, yangi, Tsüngrem tsüngdang tenangzükba tem bener. Ali tenükuma, ali tongpang tenra. Itemji tenangzükba bener, temel shika kutsa tema, tena kusura hai, ya toktsüra otsü, nenok sarasadem te, tenüng taktsüra ni atema. Ibaji te sejama, ta ka shisemra. Sürbo, item, temenen tongpang tenjira ta. Kü nem, Tsüngrem nung yanu, tamang kuba, pa tak ano, tali tem yimba azitsüba. Nenok isar sejam tang ni ta, mapang agütsü nung, kü taküm kuli tatsüka ni, ten, yamaji nung sa. Tsüngrem nung pa shkuma.